मतलब घरा रूम दे हैं। देखा साहेब, इनके मीटर उटर चेक कर लिया, मीटरवा इनके चेक कर लिया, हालात तो बात तरवे काट देहे हैं का हो। घर वाले को लग जाए, मीटरवा चेक कर लिया। के है तोरे घरे? का भैया? मीटरवा ई जानत हवा काहे चलत नाहीं न? का करे आया ह? मीटर चेक करे। हमारे चौंगा ना, हम आई, हमारा घर है। तू आ, तोहार घर आहे? हाँ। तू तो वहाँ घर में, घरो वहाँ है, का दिक्कत है? घर में तो बिजलिया लागत है, का बने में लागत है का? तो मीटर चेक करे आया। और का मीटर ना चेक करबे? अरे दादा, 5 महीनों भर होता है, तो मीटर तीसरा रोज चेक होता है। मीटर कहाँ, मीटर चेक न करा जाए? बतावा, कहो बिजली एहमे आहे, तू बिजली जानत हवा, एका चेक न करब, केतना चलाए हा केतना नाही। तो मीटर ऐसे तू कैसे चेक कर द्या? अरे ऐसे मीटर तो आया तो हम चेक न करबे? और का? बिजली हम दे यही, मीटर जानत हवा, चेक न करबे? तू सबे जानत हवा, पैसा कौड़ी देबे ना, मीटर चेक कर तबे पैसवा देबे, कहे हम लेबे। जानत हवा, देख लिया, गजब गजब कहानी है हो, सब तो उल्टो बोलत है। बिजली पावत यार ना बराबर? अरे कहाँ गए, इनके घर के नहीं मलाई बोलावा यार। कसो फलाने। का हो? अरे निकल गया यार, मेहरारू भेज देहा तू जौन आए। ई बतावा, मीटर लगवाए हा, एक चेक करी आई तो तोहार मेहरारू कहत यह का करे, मीटर हमार, तू के होत ह चेक करे वाले? चेक जिन करम, घर के लेके चला जा, हम अरे, मीटर चलाओगे। तो हम कैसे जानब तोहार बिला केतना आया है? हमार बिला वो आवत रहे, जितना आवत है, उस हिसाब से भरत रहा। वही हिसाब से कह रही ना, मीटर लगावा जात, जितना जलौबा उतना। बाद में तू एसी लगा लिया त हमार तो नुकसान हो गए। एसी लगाओ तो हमारा बता दे। हमका बताइ देबे? हाँ, तू मीटर लग जा, मीटर वाला झंझट हमको चाहिए। ए भाई, हम और फंसवावे लागा ह तू, एका पहले मीटर, एका जौन बिला है, बा एका के दे? बिला तो हम देबे करब, का तू दे हो गया? बैठ के बतला, हम कैसे देबे? हम तो खुदे ले बिना घूमत अही। ले बिना घूमत है, तो भाई, बिला तो हम देबे करब। बिला देबे तो एका मीटरवा जौन रीडिंगिया आवत या, एका भराऊ पड़त है। भरा जाए। मीटर जमा करावत है, लाइटियो चेक करावत है, आवत कि ना? अब की ट्रांसफार्मर खूंटी वाला दे यही, अब की लोड में पड़े त गिर जावा करे, जले ना। तू अपन मीटर निकाल ले, अपन मीटर निकाल। तो लाइटियो लइ जाई? मीटर, हाँ, अपन मीटर लइ जा, खंभवा रहा जा, बस। नहीं, हम अपन तार खिंचवा ले दूसर। मतलब खंभवा हम रहा दी, तरवा खिंचवा ले, वो बिजलिया तो हमरे आहे, बिजलिया दूसरे का है वो में। बिजुलिया, बिजुलिया का, तू अपन नहीं कह दो बिजुलिया। अरे तो का बिजुलिया इनके बाबू के यहाँ? ना, इनके बहिनी के यहाँ से आया है। बिजुलिया कहा कहे कि नहीं मिला, नहीं हम केबल सेबल काट दो, भी बिना कहा पे हमका लिया के आवा करत, ऐसन चार बात सुनवावा त तो, तो बोलते नहीं कुछ। अरे समझ बूझ के एका सही कराई ले जाओ ना है। का समझी बूझी? बिले ना भरते ने, आज जब आए तब नहीं चाव चाव करत हिन। तब की हम खंभा चढ़ा रहे, कहा थे इनके केबल काटत लगे, लाठी खड़ी हो गई। कहा यहाँ खंभवा तो आया तो जमीनिया हम आया। अब ये निसी बतावा के पार पावे, ये नहीं बोलत ही ना आगे यार। का करी ना दो नहीं, हम तो बोले जलाओ तो हम नहीं जलावत या तो के बिला त भरे पड़त है। ए भाई, तेरे यार बिला भर दे यार, बहुत परेशान है हम सबे, जात हो चार चार ठी डांट पाइत हुआ से, बिल नहीं भरा जाता है। अप्रैल में सब माफ हो गया, तो इसको डांट न पड़ गया, शांत रहा। ये सबे यार बहुत चालाक गोइयाँ हैं, अप्रैल में सब माफ होइ गए। एंडिंग महीना माफ हो गया। हाँ यार, माफ हो, कोई ना। अरे यार, योगी खुदे अनाउंस करे हैं, तो बताओ। एक काम करा हो। ठीक है, तो भरत ना है ना। एक काम करा, ऐसा ट्रांसफार्मर जरा सेट कर दी, सरवा खूंटिया गिर गया, परेशान रहे हैं सब। ठीक है। उठाओ, जाए उठाओ, वो का गिरे तो। उठावत रहा ऐसे दिना भर, ऐसा सिस्टम करो, दुइये मिनट में गिर जाए। डायरेक्ट कइ देबे, गिरे न पाए। होबे न करे, कइ न पउब्या। होइए, होइए। न कइ पउब्या, जानत हवा। चला होए, मनी है, वनी है ना। फिर इनके सोचा था हम मजा ली। फिर एक जुगाड़े लगावत है ने। लगा कहाँ चुनाव आए। आयो रे बाप। चुनाव माफ हो जाए। चुनाव ना माफ होए ना, ये तो धवा कम है, इनके मेहरारू और यह लड़त है। ना, लड़त रहा के हो जाना। चला, इनके दुइ दुइ कलम से लिख दे होए। हाँ, चला। जाई फिर। उनका फोटो ले, खींच ले जा मीटरवा। मीटरवा खींच ले, जानत हवा। अब भाई हम सब आए ही, बिल भर दे दो, कहत ही। हमारा आयो रे बाप। हाँ, ठीक है, सही रह गया। तोहरे सबके नाम कंप्लेन करब। घर बनाओ कर यार। कह दिया गया, देखा मीटर जोड़े नहीं यहाँ। मीटर हमारे आयो रे बाप। इनका कादर फंसाया। हाँ, हाँ। चल ते बढ़िया लिखा एप्लीकेशन। चला ठीक है, अब इनका फंसाय दीन जाए। चला, चला, जानत हवा। रोज रोज नौटंकी करत रहा है। हाँ यार, जीत गया। डारा बांधे, यहाँ जाना है, लड़ गया है।